چی بوتی؟ زمانی کی چی؟ زمانی کی قاسم نبو. آها، قاسم نبو تو حسابی. آها، تی سر بجور با همه چی مگه گپ زنیمی؟ شما را داودینو. آها، اتو چره؟ گردن نیگیری کی بره. نه، آمو قیافه خیلی مثبت نشان داره. یعنی صورت انرژی منفی ناره، مثبت. آره، آره، بعد چالش باصفایه، چالش باصفایه. تو چیه گونی آوه؟ آتی که کویه گونی ده. آتی که کویه گونی ده، یعنی، آره. کیلو چنده؟ بادمجان کیلو 35. چره آقا، همونجا 32؟ من دارم، نه، نه، چره گران گویه، نه، نه. حتی نزدیکه بخوری گران گویه. اما هر چی تیور جا این فرق کنه. لوبیا چنده؟